leaders, women leaders, mei mathiumei ti hei, Ravguangc zanc khou nangniw tuang kaganv tiiloumei khang ta thuanc ku the twmei hei, khatni welcome sw e twmei hei kumna ai salou ni e. Kumna asei, hei reymei tuang program swna takeina bam the. Mi lungc khou asei, aniu tuang chief guest sir, Jadiu Tanilou tuang the, kummei tiki thu kakhang guang tangmei nai the, tuang ryanramei se naimei zaeng khou ruina kamei guang tangloumei bam sini sei, aniu tuang chairman ruina, tuang bam tei laalou dana sei, mathang mathang swna kumna thakai puni the. Kumna guang bam gaymei, mei mathiumei na ruina asei mi tuang mung khang rui twna guang tangna bam gaymei hei, sei aniu tuang resource person nunc khou ruina, aniu ta chaeng zayloumei nunc, aniu tuang zaat, Zeliangrongpui mei tuang zaat padeih tuang leaders swloumei, aniu ta chaeng zayloumei tuang leaders nunc, kaniw tuang lam khatni kage naimei tei kum rana bam puni. Kumna sei khang swna resource person tei aniu gaanv padeih hei nai the. Kumna reymei khou mi tuang luai kani thei first session tei Pou Khukhonpou Malangmei, President Malangmei Kaikhwang, kamei ruina aniu khang Haipou Jadonang tuang pari khatni Haipou Jadonang ruina lungc gang kamei tuang katuang luan ri guay thei Haipou khou ruina aniu kingtow cham puni. Kamei hei Haipou Jadonang tuang kapu, kapou chana riang nac nunc the. Kummei zaeng khou ruina kaikhun khatnamei nunc the twna kaniw khou gang tangna bam the, kaniw khou ruina aniu khang kage naimei tuang thei kumna aniu kingtow cham puni the. Kumna kanaimei khou Pou, kazanc kazanc kum sa kani di the, lungsulou palou ge twna, lungsulou mak khang map nei ni e. Kumna Pou Meirachau Inka, President Inpui Naga Union tuang, aniu tuang sir khou ruina, aniu puimei nunc tuang, puimei, akai puimei tribe tuang luan ri khatni katuang leaders nunc aniu ta chaeng zaymei nunc, tribe tuang chaeng zaymei nunc, namei kage naimei nunc tatmei kakhou ruina aniu kingtow cham puni. Kumna kathumhmei khou ruina Doctor Dei Gracia, LK Gangmei, Medical Officer khou na, Doctor Fraternity tuang lam khou aniu kingtow cham puni. Kumna padeihmei khou ruina aniu rui, Sakhong Swmei, Miss Aluzik Pamei, kamei hei Haipei Rani Gaidinliu tuang niece kachai ba kapu ning nac nunc the. Kumna kakhou ruina ni aniu Haipei Rani Gaidinliu ruina lungc gang kamei tuang luan ri khatni akumhmei thiak khou namei tei tat gang kamei tuang, katuang pari tei kakhou rui kingtow puni. Kamei ruina General Secretary Rongmei Naga Luphuam tuang kuni ta kaw phungna bammei the. Kumna mei lang mei pidai hei sei takei nimei the. Kumna mi tei luai dat kani thei athuan date 11 khou takei dat nimei na, reymei khou aniu tuang leaders nunc, Liangmei tuang, Liangmei tribe tuang leaders nunc khou ruina aniu Pou Kazan Sakhong Sabagan khou Kaikhambang Daihmei, Retired Joint Director, TA and Hills khou ruina Liangmei tuang leaders nunc tuang lam khou aniu kingtow cham puni. Kumna kanaimei khou ruina Meibuan Phaumei, President Zukam, Political Leaders of Zeliangrong khou ruina aniu kingtow cham puni. Kathumhmei khou Abung Thomas, General Manager, DIC, Tamenglong and Noney khou ruina entrepreneurs, aniu tuang Zeliangrongmei nunc tuang entrepreneurs tuang lam khou aniu kingtow cham dat puni. Kumna padeihmei khou ruina Doctor Lunghim Longmei, Assistant Professor, Manipur College, kakhou ruina teaching profession, aniu Zeliangrongmei nunc tuang teaching profession hei aniu kumna takei ni ne, kum sw ni ne twmei tuang lam khou khatni oja swna bammei nunc tuang lam khou kamei rui na dinclou puni. Kum puni thei date 12 khou Pou Ramtahung Nimei, Vice President, ZNCM khou rui na, Leaders of Zemei tuang pary hei aniu kingtow puni. Kaneimei khou Henry Datmei, Dental Surgeon, Dentist tuang lam khou aniu kingtow cham puni. Kathumhmei khou Tony Kapmei, Social Activist kakhou rui na Zeliangrong tuang Union and Sports tuang lam khou aniu kingtow cham puni. Kumna kaniw guay ta ni asei welcome tuang tingmik khou ai na, khatni aniu committee biak thangc rui na welcome sw e. Nangniw rui na gayna guang tangcna kage naina, kage naimei tuang pary azu raclou nimei khang ta ni pan kumei ndauh e twmei hei kum salou ni the. Kumna sei aniu mei tuang mung aniu pana bammei hei aniu tuang zat, aniu rui chakhwang swbiu rap ramei aniu tuang zat tuang leaders nunc, chaeng zay khou nunc guay tei hei aniu rui chakhwang swlou biu e twmei tei aniu mi tuang hei aniu reyna bam tuang the. Kumna chapchamei aniu rui na kakhanmei, khatni aniu rui na chakhwang swlou biumei kaniw tuang ranni tei hei aniu kum kathai kei puni the. Kumna kadai swna mei hei, liangloumei hei, naina bammei aniu zat padeih khou naina bammei tuang zayloumei pou nunc, khatni aniu tuang political kathai mak khe, education kathai mak khe, khatni katuang katuang field khou baih baihmei azu khou tana bammei, ruaina bammei tei hei kalun tithaylou khang mei mathiuna khou, mei hei tina tiningtowlou khang twmei tuang hei mei hei liangna tuang the twna, kumna ai atuang welcome speech tei thu mei khou rui na kum luaina mei sw ni the, mei guayna ta thum the. Gay the, Sir Principal LSS kakhou rui na welcome address khatni keynote address tei guangna bammei guay khang dinc chuina dinc keylou kan the. Kumna taw thu aniu guay mathangc tat kei dummei swna naina bam e. Speech from Guest of Honour. Mi tei guang makpui hu khou, asei tat keina bammei tuang program hei chung and chung khou live tina bam e. Heikumna thau kummei guang tang ngamlou makmei, hei nu kaguay tei ni mi tuang live khou tei rui na zauclou nuh e twmei hei guangna bammei guay rui ni thaymei nai bam khwan e tei thu dinc kasauhlou nuh e twmei tei tithaylou pi tuang the. Kumna taw thu, aniu guay mathangc tuang duan tat kei dummei swna speech from guest of honour hei tei chakhwang swmei pastor kazanc kau biu makna kau pi ganv khou Pou Athouba Golmei, Bethany Baptist Church pastor Namguilong kamei rui na mi tuang kaganv hei sekmei duimei guang laloumei sw kan diu. Leymei khou kai ta damcloumei kaipouc, Pu Labuangc ta kaimei nunc daina thuanc ku e. Kanei swmei khou ziammei, apui lam zan sw, lungsaimei zam nampou nampui, pui apu apou apui, sana puna pou tu kumna, akhatni ziammei student nunc guay tikina, kanganv makna thuanc kumei akhatni nai ramei daw e. Sei hei, ai hei sudden death samei kummei de. Ai ra kumna dais khou dingna hei kummei lat hei sa pung e samei zam ning hei, lungning hei mak e kum ki, gangtangmei ganv khou ziammei kaikhunmei rui na khatni committee rui na kumna dinglou thu de twpui zaeng kumna, ai lam khat si thay mak e. Ai lat sa thay mak e, lu ke swn thay mak e, lat gay ke swn thay mak e, chakhwang sw thay mak e tiki, lat guang zanc kumna ai lat kang khat kanei na daw lung the. Mei khou thu tabui cho tiki sei, ziammei apou akhatni apei kanei na ram mak kamei ganv khou talou dummei taanv ta thu ai rui sa ni tuang na mak khe. Ziammei relative swmei rui na sa kani na the tiki, ar kakhan towmei thu, asei ar zauh pi ganv khou, mei bam khou, lungsaimei ganv kasau mak kum e. Lungsaimei gaanv makna cho, nai tei thu, napou swmei ar samei lat hei ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯤꯛꯁꯤꯟꯅ ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯍꯟꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ, ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ Lungsaimei ꯈꯨꯟꯗ director Kaphunchung ꯒꯤ family ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ relative ꯑꯃꯁꯨꯡ school ꯁꯤꯅ ꯈꯨꯠ ꯁꯝꯅꯔꯒ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ function ꯑꯃ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯁꯤꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯌꯥꯏ꯫ ꯖꯦꯂꯦꯡꯂꯣꯡ ꯍꯥꯏꯅ ꯐꯥꯎꯔꯕ ꯖꯦꯂꯦꯡꯂꯣꯡ ꯖꯥꯠ, ꯀꯅꯥꯅ ꯑꯄꯧ ꯖꯥꯗꯣ ꯅꯪꯒꯤ, ꯀꯅꯥꯅ ꯑꯄꯩ ꯔꯥꯅꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯔꯒꯦ? ꯇꯧꯕꯤꯃꯟ ꯈꯪꯗꯕ ꯖꯥꯠ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ꯫ ꯑꯩ ꯄꯦꯟꯗꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯋꯥꯍꯩꯁꯦ ꯈꯔ ꯉꯥꯡꯒꯦ, ꯈꯔ ꯀꯟꯕ ꯌꯥꯏ, ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯅꯈꯣꯏ ꯋꯥꯔꯧꯕꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯇꯧꯕꯤꯃꯟ ꯈꯪꯗꯕ ꯖꯥꯠ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯖꯦꯂꯦꯡꯂꯣꯡꯅꯤ꯫ ꯖꯦꯂꯦꯡꯂꯣꯡꯅ ꯐꯥꯎꯕꯁꯨ ꯀꯔꯤꯗ ꯐꯥꯎꯏ? ꯌꯨ ꯊꯛꯄꯗ꯫ ꯍꯥ? ꯌꯨ ꯊꯛꯄꯗ ꯖꯦꯂꯦꯡꯂꯣꯡꯒꯨꯝꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯝꯐꯥꯜ areaꯗ ꯌꯦꯡꯉꯨ, ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯉꯨ, ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯃꯦꯡꯂꯣꯡ side, ꯆꯤꯡ sideꯇ ꯌꯦꯡꯉꯨ, ꯒꯥꯟ ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯗꯒꯤ? ꯌꯨꯗꯒꯤ꯫ ꯌꯨ ꯊꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕ ꯅꯍꯥꯅ ꯑꯄꯧ, ꯍꯩꯄꯧ ꯖꯥꯗꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ, ꯑꯄꯩ ꯔꯥꯅꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ, ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤ ꯈꯟꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ? ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯟꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯄꯧ ꯖꯥꯗꯣ ꯅꯪꯅ ꯒꯦꯂꯣꯗ ꯀꯥꯔꯀꯥꯟꯗ ꯃꯥꯅ ꯈꯜꯂꯝꯒꯗꯕ ꯋꯥꯈꯜꯗꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯗꯤ ꯐꯪꯉꯤꯅꯦ꯫ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯗꯤ ꯐꯪꯉꯦꯕ꯫ ꯑꯄꯩꯅ ꯈꯜꯂꯝꯒꯗꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ, ꯋꯥꯈꯜꯗꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯐꯪꯉꯤ꯫ ꯈꯜꯂꯝꯒꯅꯤ, ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ Britishꯅ ꯑꯩꯕꯨ hang ꯇꯧꯔ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯠꯀꯗꯧꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤꯗꯃꯛꯇ, ꯑꯩꯒꯤ ꯖꯥꯇꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩ ꯁꯤꯁꯅꯨ ꯈꯜꯂꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯏꯁꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅ ꯖꯦꯂꯦꯡꯂꯣꯡ ꯀꯧꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯖꯥꯠꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯃꯟ ꯁꯤꯡꯖꯁꯅꯨ, ꯁꯤꯡꯂꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯈꯜꯁꯦ ꯈꯜꯂꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯅ ꯅꯤꯡꯕ ꯐꯪꯉꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ optionꯗꯤ ꯄꯥꯈꯪ ꯁꯥ, ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯈꯪ ꯁꯥ, ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯅ student ꯃꯌꯥꯝ, ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯑꯄꯧ ꯑꯩꯅ ꯊꯝꯅꯤꯡꯕ ꯋꯥꯐꯝꯗꯤ, ꯑꯩꯒꯤ optionꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗ ꯕꯦꯡ ꯖꯦꯜ, ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ optionꯅꯤ꯫ ꯑꯄꯧ ꯖꯥꯗꯣꯅꯪꯕꯨ, ꯍꯩꯄꯧ ꯖꯥꯗꯣꯅꯪꯕꯨ ꯐꯥꯔꯁꯤꯗ hang ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯁꯤꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝ, ꯃꯥ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ minute ꯃꯉꯥꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯩ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯗꯧꯕꯅꯤꯀꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗ, ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯄꯥꯜꯂꯝꯒꯗꯕ ꯑꯋꯥꯕꯗꯣ, ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯐꯪꯉꯤ, ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯕ ꯐꯪꯉꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯜꯂꯝꯒꯅꯤ, ꯑꯩ ꯉꯁꯤ ꯏꯖꯥꯇꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯂꯣꯡꯃꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯕꯨꯏ ꯍꯣ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯖꯦꯂꯦꯡꯂꯣꯡ ꯍꯥꯏꯕ communityꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩ ꯐꯥꯔꯁꯤ ꯇꯧꯔꯒ ꯍꯥꯠꯆꯔꯒꯁꯨ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯏꯁꯨꯅ, ꯑꯩꯒꯤ ꯖꯥꯇꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯃꯟ ꯁꯤꯡꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯈꯜꯁꯦ ꯃꯥ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯈꯜꯂꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯂꯥꯛꯂꯒꯗꯤ ꯖꯥꯗꯣꯅꯪꯒꯤ ꯔꯥꯅꯤꯒꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯣꯝꯕꯇꯤ ꯊꯥꯟꯕꯗꯨꯅꯗꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯊꯣꯛꯇꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ꯫ ꯑꯄꯧꯅ ꯁꯨꯔꯝꯕ ꯊꯕꯛ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯕꯗꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯕ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯁꯦ, ꯃꯔꯥꯜ ꯂꯩꯇꯕ ꯑꯄꯧ ꯑꯃꯕꯨ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯔꯃꯟꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯧꯐꯝ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯥ? ꯀꯕꯨꯏ ꯃꯆꯥ, ꯂꯣꯡꯃꯩ ꯃꯆꯥ, ꯖꯦꯂꯦꯡꯂꯣꯡ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯅ Britishꯀꯤ againstꯇ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯔꯟꯗꯟꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯂꯥꯟ ꯇꯧꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃ ꯂꯩ, ꯑꯅꯤ ꯂꯩ ꯂꯝꯕꯤ꯫ ꯁꯝꯅ ꯍꯥꯏꯒꯦ, ꯄꯥꯈꯪ ꯁꯥ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯗꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯄꯥꯡꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤꯅ ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯂꯩ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯀꯥꯟꯗ, ꯔꯟꯗꯟꯗ ꯂꯩꯕ ꯕ꯭ꯔꯤꯇꯦꯟ ꯃꯆꯥ, ꯕ꯭ꯔꯤꯇꯦꯟꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ securityꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯀꯔꯝꯕ ꯖꯥꯠꯄꯨ recruit ꯇꯧꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯒꯣꯔꯈꯥ, ꯅꯦꯄꯥꯜꯗ ꯂꯩꯕ ꯒꯣꯔꯈꯥ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ, ꯅꯦꯄꯥꯂꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯕꯨ ꯆꯍꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯆꯍꯤ ꯑꯅꯤ ꯑꯍꯨꯝ ꯃꯔꯛ ꯃꯔꯛꯇ ꯃꯈꯣꯏꯅ recruit ꯇꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ? Loyal securityꯒꯤꯗꯃꯛꯇ, ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯉꯥꯛꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯕ꯭ꯔꯤꯇꯦꯟꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡ, ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯉꯥꯛꯄ, ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯁꯤꯕꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯦ ꯒꯣꯔꯈꯥꯅ ꯆꯂꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯏꯪꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯗꯨꯅ ꯒꯣꯔꯈꯥ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕ question ꯑꯃ ꯇꯧꯁꯤ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯒꯣꯔꯈꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯦꯄꯥꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ loyalty ꯂꯩꯕ꯫ ꯑꯩ ꯁꯤꯒꯦ, ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛ ꯉꯥꯛꯄꯤꯕ, ꯑꯩꯒꯤ master, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯥ ꯏꯄꯨ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯊꯧꯕ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯕ ꯁꯔꯨꯛꯄꯨꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩ ꯁꯤꯗꯣꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯊꯧꯅꯥ guts ꯃꯁꯤ ꯂꯩꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤꯅ ꯒꯣꯔꯈꯥꯒꯤ ꯊꯧꯅꯥꯕꯨ recognize ꯇꯧꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯑꯄꯧ ꯖꯥꯗꯣꯅꯪꯒꯤ ꯔꯃꯟ ꯈꯨꯝꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ, ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯔ ꯊꯤꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯥꯏ ꯅꯦꯄꯥꯜꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯅꯦꯄꯥꯜꯒꯤ ꯄꯥꯈꯪ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ recruit ꯇꯧꯏ꯫ Recruit ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯅꯦꯄꯥꯜꯒꯤ commander ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ, ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ officerꯗꯨꯅ ꯃꯥ retire ꯇꯧꯔꯒ ꯅꯦꯄꯥꯜꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯦ꯫ ꯅꯦꯄꯥꯜꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯅꯦꯄꯥꯜꯗ ꯂꯩꯕ ꯄꯥꯈꯪ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯃꯥꯅ training ꯄꯤꯌꯦ꯫ English ꯉꯥꯡꯕ ꯇꯝꯕꯤꯌꯦ꯫ Physically ꯃꯥ training ꯇꯧꯏ꯫ ꯆꯤꯡꯗ ꯀꯥꯍꯜꯂꯤ, ꯆꯤꯡꯗ ꯅꯨꯡ ꯄꯥꯏꯍꯜꯂꯒ꯫ ꯀꯔꯣꯡꯕꯗꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯣꯡꯕꯗ ꯇꯥꯎ, ꯇꯥꯎꯗ ꯂꯧꯔꯅ training ꯄꯛꯇꯤꯟꯗꯦ꯫ ꯒꯣꯔꯈꯥꯃꯤꯅ ꯅꯨꯡꯒꯣꯏꯗ ꯈꯧꯗꯨꯅ ꯇꯤꯡꯖꯤꯟ ꯆꯥꯡꯗ English talking ꯍꯥꯏꯌꯦ꯫ ꯆꯝꯅꯧ ꯆꯝꯅꯧꯅ ꯃꯇꯝꯗꯨ ꯌꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯀꯥꯟꯗ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯃꯥꯅ recruit ꯇꯧꯔꯒ, training pass ꯇꯧꯍꯜꯂꯒ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯁꯤꯕꯥꯏ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯅꯦꯄꯥꯜ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯕ, ꯅꯦꯄꯥꯂꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯄꯥꯈꯪ ꯁꯥ, ꯅꯈꯣꯏ ꯅꯦꯄꯥꯂꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯧ, ꯅꯦꯄꯥꯜ ꯆꯠꯂꯨ꯫ ꯅꯦꯄꯥꯂꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯧ, ꯅꯆꯥ ꯄꯣꯛꯎ, ꯅꯆꯥꯗꯨꯅ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯣꯏꯔꯀꯥꯟꯗ ꯑꯄꯧꯒꯤ ꯂꯃꯟ ꯂꯧꯕ ꯌꯥꯏ꯫ ꯅꯠꯇꯗꯨꯅ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯄꯧꯅ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛ, ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛꯇ꯫ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯤꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯃꯥꯁꯨ ꯍꯤꯡꯅꯤꯡꯉꯤꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯔꯩꯕꯥꯛꯄꯨ ꯃꯤꯔꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃꯅ ꯂꯥꯛꯂꯒ control ꯇꯧꯕꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪꯅ control ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩꯕ ꯍꯤꯡꯕ ꯁꯔꯨꯛꯄꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯁꯤꯈꯤꯕꯅ ꯁꯔꯨꯛ ꯆꯥꯝꯃ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯩ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟꯗꯨꯗ ꯃꯥ sacrifice ꯇꯧꯊꯣꯛꯂꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯅ sacrifice ꯇꯧꯊꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯗꯅ ꯍꯤꯡꯕ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ? ꯇꯧꯕꯤꯃꯟ ꯈꯪꯗꯕ, ꯑꯄꯧꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯀꯞꯂꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯣ, ꯑꯩꯅ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯐꯥꯔꯁꯤꯗ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯒꯁꯨ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯀꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯥ ꯄꯤ ꯇꯥꯔ ꯀꯞꯂꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ imaginationꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯄꯥꯈꯪ ꯁꯥ, ꯑꯄꯧꯅ ꯁꯨꯔꯝꯕ ꯊꯕꯛ꯫ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯀꯅꯥꯅ ꯑꯁꯤꯗꯧꯅ ꯑꯄꯧ ꯖꯥꯗꯣꯅꯪꯒꯤ, ꯍꯩꯄꯧ ꯖꯥꯗꯣꯅꯪꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ, ꯑꯄꯩ ꯔꯥꯅꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯀꯅꯥꯅ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ seminar ꯇꯧꯔꯒ ꯉꯥꯡꯈꯤꯕ, ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯔꯒꯗꯤ ꯃꯣꯝꯕꯇꯤ ꯊꯥꯟꯕ ꯑꯗꯨꯅꯗꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯅꯤ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯑꯄꯧ ꯖꯥꯗꯣꯅꯪꯒꯤ ꯔꯃꯟ ꯈꯨꯝꯁꯤꯔꯥ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯈꯨꯝꯒꯅꯨꯁꯤꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯔꯛꯇ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ꯫ Adubu mi ama oina nanggidamak aina siramba taradi, hingliba nangna aigidamak kari tougadage haibasidi aikhoi toupham thoktro? Ha, Zeliangrong macha makhei toupham thoktra? Toupham thokpani. Madugidamaktadi nangna yu thaklaga siba sarukpudi, Haipou Jadonanggi raman khumlaga, prithibi satlaga, Zeliangrong machana England macha asuk, royal family asuk hatkhre haibadu, madugi title duna nang hingna hingna sarga kagadabani. Aduga minister amana ISI contact touba taba chap chana tourage hairadi, Meitei leibakta, Meiteidasu ningthou hatkhibanina. Masiga warise munna tannarakanda. Maridudi soi phanggani. Masigi maramda Manipur praja kaya hatkhre. Ningthou yaona hatkhre. Lommi kaya hatkhre. Ha. Masi aikhoina tumin leirasira natraga laman khumsira haibasidi, aina angang oiramlagadi madugi thounadu ai leigani, adubu ai houjik Madugi tanjadudi aingonda leitre. Aduna aina maru oina best touningbadi, nungsiraba icha sa, isu sa, nakhoina chaokhatlakanda Apou Jadonangse kanana hatkhi? Karigidamak hatkhi? Maram karigino? Thijillu nakhoi. Thijilkanda, hei, adu already aikhoigidamakta, iramdamgidamakta, ireibakkidamakta adigi laga mi amana hatkhradi, aikhoi yengpham tumin yenglu leipham thokpro, thokte haina aina loui. Aduna maram oiduna ai masigi waphamsi thambada yamna elegant oiramba yai, natraga oiramdaba yai, madu ai thoina khallude. Adubu aigi thamoida nungaijadaba matam kuina Apou Jadonanggi raman, Apei Ranigi ranan khangdra, handakta tha ama anigi mamangda Ranini, Apei Ranini, Apei Ranibu community amana yamna haithina haikhiko. Mayam loi taramgani. Tabada nungaibra? Kanasu nungairamoi. Adu karisu touba ngamde aikhoina. Karidagi, nang aigi weakness aduna maram oiduna. Hei! Apoubu natraga Apeibu nang adum touba yabra haiba kana sum thoklak-i? Aduna Zeliangrong mamingdani. Ko, zammei za. Mei ta thungpu thay makmei za thou cho Zeliangrong. Zia thay makmei za thou cho Zeliangrong. Titu thay mak kai thou cho Zeliangrong. Mei ta kachu thay makmei za thou cho Zeliangrong. Lasta Zeliangrong oibasu ikairakpa matam yaobani. O, adubu ngasi sikhak natte. Isorgi maramdasu, kanagumba familyda machanupa, machanupi leiba, apou, apeina, mama, mapana machanupabu natraga machanupibu Isorgi thabak touhanningi, Isorgi thabak touhange haina, evangelist thage haina, Bible training hek thaba, lallabani madu. Thaganu, thaganu, maramdi mangonda calling leite. Calling leitaba pastor, calling leitaba evangelist, calling leitaba reverend, mahak aduna Isorgidamak siba ngamba hounade. Maduna maram oiduna ngasi Zeliangronggi manungda aikhoigi dharamromda kari lei? Kari touri aikhoigi dharamna? Christian macha oina aikhoise Isorgi manak youroidaba ayambana youre. 90 percent. Aikhoi Christian macha oina baptism, Isorgi mingda baptism loukhraba. Aikhoimakse, aimakse Isorgi machanupa oibagi khudongchaba, Isorgi nungsiphamdu aikhoi phangoi. Maduna maram oiduna nungsiraba ahal lamansinggi maphamda aina request amakhak thamjaningi. Calling leitri phaoba nachanupa, nachanupibu Isorgini haina Bible training thabadu thabiganu. Thabiganu. Hangu nangna, nang Isorgidamakta nang siba ngamlagadra? Chara hellagasu nang siba ngamgadra? Natraga kari toubagidamakta nang Isorgi siba ngamgadra? Ai siba ngamgani haina wasakpa taragadi, yes, of course, mabu thapham thokkani. Adu nattraga Bible training chatlaga, Isorgi thabak touraga, ei yum sage, building sage, ei Bolero tongge, ei inak khunge haiba wakhal leiba mahak adudi, Isorgi thabak toudabana phei. Mioibagi karisu phangloi, Isorgi karisu phangloi. Adu nungsiraba, ngasi, sigumba tanja phangbase, manggumbane eigidi. Eina Bethel Baptist Churchki pastor oi hairasu, matik chaba mi ama natte. Ei pastor oiye haibagi wadani, Bible heibasu natte. Adubu, kanagumba amana, nang oidaba yade haina, sajei pairaga phubagidamakta, eina pastor oibani. Adubu ngasi, lairaba, masa sonlaba, ei 73, eigi chahise. Adubu, jatigi wakhaldi, ei houjikphao mangde. Aduna maram oiduna, nungsiraba, school asigi student mayam, ichasa, apouna haibasi tao, nakhoina chaokhatlakkanda, Apou Jadonangse, eikhoigidamak sibikhibani, kanana hatpano, kari maramgidamak hatpano haibadu, nakhoi thijillaga, Apou Jadonanggi laman khumba haibasi, eikhoi Zeliangronggi apambani haibasi, eina louningngi. Phare, lengbirakliba ahal laman, marup mapang, officer mayam. Karisu khangjadaba, panglaba, eina ngangthokkhiba waheisida. Eigi thamoida chakchaba. Touninglagasu, angangsingna houjikphao touthoraktaba, udaba, touthorakpa udaba. Pakhang yamme, houjikti Zeliangrong leibaksida. Leisabi yamna, lairik laisu heiba yamme, adubu. Masigi wakhallondadi. Kanasu, thokpagum, thoktabagum ui. Aduna maram oiduna. Karisu khangjadaba eina. Apouga, apei mabanigidamakta. Eikhoina kari toupham thokpage haibadu. Khajikta oiragasu. Tousira haibagi wakhalse. Eina phongdokchabani. Madugidamak nakhoina. Eh, masidi. Yamna related oide haina khallambasu yai. Adubu chumme haina khallamba mi ama anidasu leiramba yai. Aduna, matam leiba, eikhoina tougadaba thabaktudi. Isorda depend touraga, eikhoi tousi haibasi, akonbada eina thamningngi, tabiriba mayam mathakta, Isorna bor piba oisanu. Thank you. Oh, clear sou sou. Okay. Seminar ase ngasina aroiba natte. Numit humni chatthagadabani. Yamna thagatpham thokpani. Wholeheartedly. Leadergidamakta ngasi adumaina seminar pangthokkhibase. Yam atangba thoudok amani. Yam atangba thoudok amani. Maduna maram oiduna mi yamba nattraga yamdaba. Madugi wapham natte. Sigumba seminar pangthokliba imung asidasu. Isorna ngamkhei leitana bor pibiba oisanu. Aduga seminar ngasidagi houraga hayeng hangchitphao. Chatthagadaba program asidasu. Isorna chanbiduna. Nong nungsittagi, isingdagi. Aduga matamgi irangdagi. Karisu thoktaba, karisu disturb toudaba. Adugumba programda oisanu. Thok tourakkadaba, pangthokkadaba program khudingmakki mai pakpadu oisanu, madugidamakta, Isorda prathana toubisi, mayam kok nonthabiraga, eina prathana toubi. Tatik ki ham le pading mai apu ala guang. Nang zam tikau kani khou na how e Jisu. Nang zam tikau kani khou na zauc kai pi khang khou nang how e. Karam thau lungsai tamei kai rong khou. Ziamei atau pu director kai, kai khul. Akhatni lungsai mi zam kai rong mei ziamei chana puna apui apu apou achai. Tuna ganv kathui rui na. Hei kum mei program. Apou Jadonang zam panty khou. Apai rani ru, rani zam panty khou. Pat kamei pari the, katau kana khou ti, tichu rana. Pula guang, kapou kapai ta lu du kumei tan tan ta. Ning na, kamei kina, kapou kapai zam chang. Kapou kapai ta lu du mei chang ta tat lana. Pula guang nang ta thung kumei tan. Dai ta pa gam khou. Pum tan pang kan thau na ti rou ta na bang pu ar na. Hui nei thai ma bang khon sina. Jisu na zin na kau na nei pi tu ne. Asei how pi nei rui na, luaimei nganv khou, nang rui zimang karan ting ze luk thun thay rui na, nang rui cham zay rou. Program kathui ta how, ta luaimei nganv nang rui cham zay rou. Speaker sw nimei zianmei oja nung kina. Pula gung le sa pangam kam pum tan pangam thau na ti rou, tei bang panzam rui na, tei bang panzam panti khou sw numei rui na, accident rui na, katuk titmei na, gam kat nak sa disturb ti sw rou mu na. Hei zam program rui how, rui luaimei nganv na, cham zay na, luai ngam khang, pum tan ti rou phu khang, twna bang pu ara kam rui sina. Jisu ara bam na zan kau rui na pi tu ngai. Jisu twmei pu rui na kagang kathui na khou, ring ngammei sw du tho. Amen. Thuanc ku the, Pastor, Bethany Baptist Church, Namguilong, kakhou rui na, thauna kazauhna, mei tuang program khou sa kazi rapmei tuang lat bam, khatni mei tuang program howmei khou luaimei nganv thikna tat kei khang, lan patuina, lan paloumei, karuh khou ni, pumh gay ze gaymei, panty lungsingmei tuang pastor swna, lungc bam kandiu khang Ravguangc na suaihiam tiiloumei sw kandiu, twna, na salou ni pi tuang the. Kumna tau thu aniu guay, mathangc tuang duan tat kei damei swna, speech of president na naina bam e, aniu tuang chakhwang swmei president, Pou Sazang Lungguanmei, Khunbu, Longsai Village Authority kakhou rui na, tau hei meic gaymei king cham da khou twna, zaenghuay puk tuang the kumna sangmei duimei atau thu kamei na kaganv guang laalou padiu khang tithay pi tuang the. Rei riu khou, tei khou pum ta dam bammei Pou Ravguangc, ringcthau ta ringcthau e. Neimei khou, senior regionmei, former director, hei kamei tuang program guay kamei tuang 3 days seminar, Know Your Leader twmei tuang program si bam tini kanei nang thun ku the, kathumhmei khou, chakhwang swmei dignitaries, officer nunc, intellectual persons guay, ni padeih pakhou guang bam gaymei, research swmei, finance swmei khatni students guay ta thun ku the. Ma ai tu mi tuang lam ai tuang topic sei, ai mei la sa ni cho akhou taw hei knowledge nai thuy rap mak kani, mi cho tiki, ai salou nimei kiu, ai ding e, aniu hei, maansei kathuicna, lungning hei, ningting hei, sam khe. Maansei tuang ningting Ravguangc tiiloumei bai baina tiilou the. Hei zaeng ruina, lungcgaymei ni bai baina tiilou the. Katuang lungcgay tei, katuang individual khou, baanv thayna bammei nai e. Katuang lungcgay tei, puilumei kandih kaguay khang rui, share swna bammei nai the. Mei kummei tuang taanc pat ni bam sini, kandih tuang kage naimei tuang, syan dui kawmei ganv khou taanc pat ngam mak ge. Kumna kaikhunc gaymei, mei nunc taanc pat de, taanc bammei lungning daihmei guay hei, Ravguangc nzianlou twna the. Kumna kummei tuang seminar khat hei, aniu Zeliangrong Puimei tuang tribe tuang seminar hei, aniu leader kalun thayna lungning hei, former leaders ta kummei ganv khou, lungclou duhmei leader azuh nai e. Hei kummei guay leader twmei guay tei aniu lun thay bam nai e twmei tuang hei, mei guayna ta understand swlou khang, bap talou khang, hei kummei tuang seminar, 3 days seminar lam paloumei hei, lungning daihna taanc patlou tuang the, kaluai twna thuanc ku the. Kumna baihmei tuang intellectual person nunc peyna ni bam gay the, mei rui tu la baihmei salou khang thay gay mak khe. Kumna arammei tuang weakness, arammei tuang swmei peyna nai e, aniu hei tawmei bam hei, Longsai Wan hei, tingkum kasa hei drops louna, kabangc tuang lungc ta kanak the, kum e tiki tu circumstance theilayna, aniu tuang lam dui hei, chana puna nei kai nei pat lungc bammei nunc rui encroach sw bammei tei, hei tu nuh mak khe, maansei aniu kandih e tw bamna, aniu lungc bam ta mak e tei, encroacher guay rui kumna, sw bam puni the, hei zaeng rui, nampou kai hei ryanra sini, mi bammei gang darana, mei aniu lammei protection nuh mak khe, twna, aniu gang namei tingkum ruh dawna di e, kumna hei number 1 the tiki maansei kasing kaikhunc ni raw the, gaymei thu kabangc thu, Longsai Tanazaeng, part 2, Longsai Tubung Ping twna kumna three four ta nai the, thang ta meic gaymei ni bam the, kumzaeng khou arrangement khou, tabui bui khou, taanc duang, ri duang nuh makmei, kasing gay ni nai bam the, due to maansei tuang raw zaeng rui. Kumna khwan sini, kadai swna, mi tuang sponsors loumei, family rui lungning daihna, syan dui peyna invest swna, kaganv invest swna, hei kummei tuang Zeliangrongmei khang, Zeliangrong Puimei khang ge nai ding e na, taanc pat loumei kaikhunc ta thuanc ku the, thuanc kumei rui kazauhna, gaymei tuang taanv taanc khang, Ravguangc rui maansei tuang panty tiringc bam tuang de, ringc bam nang khou, ai gay taanv taanna talou ni. Asei ai ruina, taanc khou ruina ganv khou, next generation khou, hei suang gay mbu buna taanv nung kan diu twmei tuang lungning tei, ning parna, taloumei kaikhunc ta ni, kaluai nunc thuanc ku the, guangmei Ravguangc ringhpouc rui ni, ram ram kaguayna khou, piu ma la kummei tuang syan dui khou, kaganv khou tei, Ravguangc ruina khanglouna, pham phamei tuang suaihiam tei tiiloumei sw kan diu, kumna sei lungning daihna, aniu tuang leaders nunc, Zeliangrong Pui tuang leaders nunc, thaymei nunc guay rui aniu khou, kaganv kai pan khang dilou khang gang bammei guay ta ni, kaluai ta thuanc ku the, kapum maru khou tei, ma la kummei guay khou tei, Ravguangc suaihiam gayna tiilou ka diu twmei tuang, atuang la bam ni mi kasalou ni guayna tuang kan, guay, kani the, thuanc ku the. Thuanc ku the, aniu guay tuang function president kakhou ruina, duinana kage naimei lat tei meic gaymei khou, sa pat dinc patlou kan the. Kumna karuh khou ni Ravguangc tuang suaihiam gayna laa tuangmei sw kan di tho. Kumna taw tho, khamhmei khou, speech of chief guest. Aniu guay tuang chakhwang swmei, chief guest kazanc kaubi kuna kaubi ganv khou, Pou Kabiduan Gonmei, Chairman Lungcshai Village Authority, kakhou ruina, meic gaymei, ningtow chamlou dat puni the, kumna kaganv sekmei duimei taw tho, kaganv tei kamei na guang laaloumei sw kan di. loumei sw kan di. Khou damcloumei Ravguangc kazauzian ta thuanc ku e. Kaneimei khou asei hei Little Shepherd school tuang committee guay ruina heikummei tuang program duan kasiamh lana, kadai swna founder heikhun ruina lak lana taanc bammei tuang kamung khou hei Ravguangc tuang suaihiam gayna tiiloumei phangmei sw kandiu twmei ni salou ni tuang the. Kumna biak thangc rui salou nimei thu, kadai swna chakhwang swmei sei hei kabam baih baih nai bammei, dai sw dungc bammei aniu tuang malam tuang kaikhwang swmei khatni sei lu phuam tuang secretary swmei madam khatni kamam gaymei kaguay nunc rui kataanv kataanv tin tuang de kummei ki hei tuang program khang ruina resource person azuh ganna bam the, kauna mei sammei dai ganna bam the, kaganv mhanam sini zianlouna gang tangc bammei guay ta kum thuanc kum tuang the. Kumna lat gayna sa khang thu mak e kummei ki, ai rui lat khat kaneina salou ni e, kalam thu gang tangc theilayna sei hei aniu chakhwang swmei chief guest tei taanv tinmei theilayna, kumna aniu kairuang khou khulak ni sw bam the, chairman ni sw bam the, ala bam khwan sim thu, ramh thaymei khwan sim thu, kumna taw sa kumna aram hei Christian swmei 1956 khou sw ram thu, Longsai part 2 khou kai ta tuang e, kummei ki hei galou khou thu, kumna zat baih ruina, lau dui tat ruina, kumna suk si ngammei zaeng ruina, ganglungc ta ni asa ni ta ganglungc ta na, kumna rey khou mat pum pou rui lungclou bam the, khou hei nam daw reymei bam the. Kumna Christian sw khou ruina 1956 khou rui kabak kailou the, meic tang khou ruina pin thu kumna kailou the. Most of the villager hei gay tu hei Catholic ni kumna guan ta ka the. Kumna asei hei masei ram hei bammei hei tuk zu bu khang khou hei taw part 3, 4 khou hei kanu tuang Golden Jubilee nai twna, taanv date 18 khou nai twna, ranv hak bam the, kumna khat ganv tangmei ni nai bam the. Kumna zaeng ruina sei hei meic ra bam khwan sim thu, sei hei chakhwang swmei Little Shepherd tuang school committee ruina khatni founder kai ruina taanclou bammei khou hei aniu guang kariu bammei kathuicna khou Ravguangc tuang suaihiam tiiloumei sw kandiu twmei salou ni e. Kumna kadai swna aniu Know Your Leader twna sei hei phuaklouna, heikumhmei tuang kaganv gaymei, kadai swna student nunc guay khou, ramei tei alau nunc guay khou karam dinthan thiak twna dinclou khang twna lungning ningna taanc pat bammei hei kaman kung kummei tuang the. Bammei hei thowmei rui thu, kakhan kakang khou thu, takum sin sw ni ning puni ka thu, kazat na ta zian twmei zaeng ruina mei hei taanc tuang ding e twmei lungning khou Ravguangc rui assignment tiilou, lungning rui ninglou twna taanc pat tuang khang e twmei ai laalou e. Kumna thow rey khou thu aniu hei phey nga, Christian sw mak kang thu phey nga banu mak khe twna aniu khou kumna laa lung swlou e. Khou khou ruina apei kani mei tei pou zat duan dang hei non-Christian de, kummei zaeng ruina mei hei aniu hei kata kumna taanv khang mak e twmei lungning ki kum ning bam khwan e. Ning ni taw gay tu ni nai bam khwan de. Christian khou lwm changmei lum ni, mei tei taw suk tui sa ni, mei nunc ni kum nai bam khwan de. Kei thu alungning tu kum sa ni mei tei nang laa khrummei thei nang rui sw thanlou nu de sa pary da. Sei hei kum zauc khou mei tarap kai khou hei pa pey pan the, ramei tei mei tarap kai khou aniu khou gang tam khe twmei mak e na. Tinai bammei lungning khou tu rui swna ai taw tina saloumei na, ai bammei tuang lungning khou mei khou thu sei syan kasiam bammei hei Hindumei dina, Hindumei tuang dina sei phey pung nuat, phey thei nuat, phey khat nuat, ringu nuat, sui nuat, ruk nuat nai bammei hei Hindumei rui laa khrummei puja swna sw bammei tuang taanv di si. Ramei tei car kan dai si, gari kan dai, car kan dai, phone kan dai. Hei guay hei kaniw guay ruina rav suai suaina ta pat bam de. Kummei ki thu aniu piu bam the, rav khrum than ta piu the na si. Car gay kian, syan kian, aniu khrum than ta piu the na. Hei ti kumna ta kapey ganv khou ta ka the. Kummei ki thu rav khrum than ta mei tei piu kai ram khat si mai sa pary ta. Mei tuang lungning ti kum nai na khou swmei thow mei lwmlou chakmei tu mei hei kumna stick swmei tuang nai na. Adha tar kap khou de ki hei tu 666 tuang di thei a kap zi e sa bammei ki nai ka ka nai na. Kummei ta lungning khou hei twmei sw ni, hei tu kai tuang lungning hei ta sa ni. Kummei tu kum kan kei ni ai kum sa ni na. Kum zia rui mei hei kakhauna, sei hei kadai swna, chakhwang swmei, sei leadership tuang founder rui na, school committee rui na kasiam bammei hei, mei na, bilu na, mei kaman na, mei tuang pare. Kum zia rui na, aniu rui na, sa thay mak, nu tan thay mak kwan sin tu. Tazuang, tazuh ma rui na, sei hei, Rani tuang jahaz kasiamlou. Ram e tei, sian khou sin, coin khou sin, kazanlouna, kamhanglouna, tan bam ni cho. Kum ta anu tu, tan biu rui ra bai, sa biu rui ra bai. Twmei lungning ni nai ta de, maram rui tikau hang the. Kum dra nei twmei ta, nam phung nunc thu thay khwang the. Phungmei nunc thu, authority nunc guay thu thay khwang the. Kumna, sei India tuang, Bharat tuang, leader nunc rui na, na pu na pou mei, tei lou rui ki mun kat lu. Kumna mei ta photo kap rui ki WhatsApp ta thak lu, tun sa za. Nam kathui ta tan khwang e ni e. Mei de aniu pou, ei Jadonang kummei. Khou khou rui na, Rani mei ang lou na, aniu kum ta ni na. Si, mei ram mei tu kum tan the, akai rui na, mei ti, nu nei kumna khan bam the, sei hei. Ravguangc zauzian pa rui na, gaymei tei, aniu, kakhauna, kasiam ta na, tunmei tei, kaling ta thay khang ta ra, sei, seminar hei, bam tu e, thay ra ra mei ta ma, thay chang khang, kum ding the ni, hei chum the ni twmei tei, mei ta laa tow khang ra sei hei, tan pat tuang e twmei hei, alungning khou lou ra e. Kumna, gay kasa khama khe, kum zia rui na, Ram bammei tuang school committee founder kai khou ni, bu na Ravguangc tuang suaihiam tiiloumei sw ni, kumna aniu biak thang thu, ram khat tiilou kumna khe, kummei ka thu, kahou nunc, Jadonang Dev ni sa sa kan the, kummei ke, meic guayna khe, taw hei, nam baihmei nu Ruangmei khou ti ta, khenamei sa ni, lungning thiammei sa ni, ram e the, lungning gaymei sa ni, khat nai na. Khou Little Shepherd English School nai na nai na, khou hei meic rammei tuang, zat baihmei kai rey na, kasu sin khou chuna mei sa ta the ni, mei school guay Ruangmei na nunc lou bammei na, ti, zauc ti, kummei zia rui na, mei, meic ram rui na sei hei, aniu tuang hei kauna suan the ki tu, kai rui na laa rammei tu, nuh e, kai hei ti dai ta kum the, mei tuang school hei, anu ni, na na, lungsi na, tu thui zau thui mak gang tuang dai. Ravguangc zian pa rui na, kumna, ni khou tu bu khang, zam bu khang, tan lu khang, tan kumna, tiiloumei Ravguangc de, meic guay na kum tiilou ngam de. Kum zia rui na, kabam baih baih khou, area baih khou, Nungba khou thaymei, Khapum khou thaymei, khou rui na, Mukti thaymei, Siampat thaymei, latrik cham ni. School tiku khang thui man mak twmei tei. Hei tuang school khou hei, guang chamlou o, du ganglou o, twmei hei kum salou ni e. Kumna mei hei, school hei, aniu gayna tuition fee ni laa mak ge, kumna admission fee ni laa thuy mak ge. Khou rui na, tu zang ni kumna free khou kum ta se. Kumna taanmei tuang na, nai bam the. Hei kummei tuang golden chance, gaymei hei. Sei kum bam gay khou, meic guay na khou hei. Kumna ai rui na, dui na na, salou tuang the. Kumna zai rui na, nam bam gaymei, area khou mei guay hei. School ku ni ni ki, kum thumei nunc guay ta. Zianlouna, du ganglou o, tei ni salou ni e. Kum zia rui na, mei gay the. Ni guay khou, de tha pui the. Kumna even mei tuang school hei. High school, little, khat si, primary, upper primary, kumna, ku khit, ku khit na ta, matric phou hei, kumna secondary phou hei, gang the. Even the college phou hei, takai khang ta bam e, meic guay tuang ravsuai pa rui na. Mei, hei kumna, machuanglou sw tuang da. Machuanglou phang tei, aniu zat baihmei tuang, nu pupouc tuang, suri sw ngam mei tei, nu duanmei tuang nai na. Sa tu mei kummei tuang lungning chwn hei mak kha. Aniu guay taw sei. Sw bammei kumna, meic rammei ta zuang tu rui na, aniu guay tuang pupouc ta zay thau kumna, sei ni nu pupouc ta zay thau na, school khou ni zay thau rou. Kakhang ta, kumna tan khou, twmei hei, nuhmei kam thu, kabam baih baih na, bammei, duna du bammei, latrik cham ni sini, cham ngam bammei guay tei, zianlouna, pary na laa rouna, kasaeng na tiilouna, du ganglou o, twmei sarou ni tuang the, kumna mei tuang ram hei, school khou na tiipat tuang e, kummei ka thu, college ganv khou ram ni, dam hei ni kanu kahawna bam the, ai, sei hei, khulai pou the, land owner the, twbam zian thu, arana rui ni, decide sw ngam e, kummei ka thu akai, hei khou ni, kage nai thu, college khou nai thu, ram khou ni, tii khang twmei hei, aniu, decision lana bam e. Kummei zaeng rui na, meic guayna hei, even college tuang stage phou gang gang hei, Rana bammei mei guayna mei hei cooperation sina tidai khet kina, tidai thau khou sam tuang la bam ni, sa hei, hei kummei tuang kaganv gaymei khou, la tuang le kazauh na kumna saram tuang the. Ai ruina gayna, mei guayna khang gay khang, sa khang tu thay mak khe, kummei ki tu, alungning khou ningmei tei, kumna saram tuang the, kumna zianlouna sei guang bam gaymei, du thu ruina, na thu ruina, gang bam gaymei kina, aram lungsai tuang pathuak hei, khou hei naina bam the, mei hei, la ni la rou ni e, aram lungsai tuang pathuak hei, how ni tu gay, dei ni dei now tuang de, khou ruina ram kaguay ni, bi ni, lum ni, tu gay now tuang kha ni tu gay tuang e, ram guayna, lian ti tuang ni de ha, thek ni the ha, kumna tu gay chang tuang e, kumna, distinct sai ni, sutan mai kan tuang the, kum zia, hei tuang, tila rui ki, kumna, kai kai khou han ta khang ti, lungsaimei tuang ding e twmei ti, larauna pu twmei ni sarou ni tuang the, kumna ai, gayna sa ra khe, pai nthum ku the, kumna, rona sa khe, sarou kan the, tara khou sa, sa mak khe, kumna samei khou tei, kinglou bakang khou bang tang ngam mamei, kinglou bakang khou lungning khou, mei tu samei da twmei tuang lungning guay tei, gan keylou o, kummei ke khat nei na larou num ra tei, larou ra, niu, kasiam thaumei khou kazauh khou samei tuang, la bammei sarouna duina luai kana thum ku the. Thunc ku the, aniu guay tuang chief guest, kakhou ruina, duina na kage naimei gaymei la azuh tei guangna bammei guayna khang, sa palou kan the, kumna taw tho, karuh khou ni Ravguangc tuang suaihiam gayna laa tuangmei sw kan di tho, kumna aniu guay tuang, riuloumei tuang, duinamei tuang program hei thu luai kan ni the, kumna vote of thanks gang makpui hu khou, lat bam khatna tithaylou ni e, mi kiu thu, mi tuang vote of thanks hei luai kan e thei, guangna bammei guay khang, light refreshment naina bam e, kumna mi tang kan e thei, asat makpui lungc khou, aniu guay tuang seminar tuang program hei tat key puni the twmei ta, guangna bammei guayna khou tithaylou pi tuang the. Kumna taw tho vote of thanks tei, kazanc swna kau pi ganv khou lu kadih chungc lu, Daengmei secretary, Little Shepherd School kamei ruina, kaganv hei guanglaloumei sw kan di. Meic guayna ta kaluaimei chadana gaymei lou thuan. Kumna asei Little Shepherd School ruina 3-day seminar Know Your Leaders twna taanc key khang asei inauguration tuang program khou lou bammei khang ta reymei khou thunc ku e. Kumna asei reymei tuang 3-day seminar khou hei morning gay the, taw inaugurate, gay the, taw inaugurate tuang program hei gayna lusilou the.